Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Năr 'nâu jơ̆ Rosh Hashanah, phet hlôm keng, minh lăm dôm năr phet gĭt kăl hloh đơ̆ng bơngai Juđê, chih tơ'bôh sơnăm 'nao kiơ̆ kơ năr Juđê. 'Nâu jơ̆ jơ wă kơ kon pơlei Kră Yang tơchĕng pơwao păng tơplih ming 'nao jơhngơ̆m bơ̆n 'bơ̆t anăp Sư. Mă ưh kơ trŏ bơngai Juđê, mă lei kon Kră Yang đei krao yak lăm minh tơdrong pơtơm blŭng a 'nao plơ̆ng hăm Sư. Ưh kơ kăl gô truh tơ năr sơnăm 'nao dah minh jơ gĭt kăl ayơ noh, lu bơ̆n gơh pơtơm năr 'nâu hloi. Noh gô jơ̆ minh yak năm 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang, wă pơm arih dơ̆ng tơdrong pơgơ̆p mă jrŭ hăm Sư. Năr 'nâu, năr mă 20 khei 9, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dana Lovelady, kơ̆l 'bai Rosh Hashanah, pơtơm đơ̆ng blŭng a. Kơplah oei hŏk tơ hnam trường thần học, inh đei jơ gơh năm hŏk khei tŏ sĕt tơ Israel. Kơplah năm noh đei pơih ăn kơ inh minh tơdrong lăng tôm tơdrong 'nao plơ̆ng gah tơdrong juăt Juđê. Jrŭ să đei tơdrong arih păng 'bĕnh tơdrong jrŭ lăm bơhngol. Kư̆m đơ̆ng noh, inh gơh pơhrăm iŏk lơ tơdrong 'bai pơhrăm gĭt kăl pơm hơmet lăm trong yak kiơ̆ Kră Yang inh. Inh lui khan dah bơ̆n chu iŏk pơih jơhngơ̆m pơhrăm iŏk dôm tơdrong gĭt kăl lăm lu tơdrong juăt thoi Rosh Hashanah, gô tơgŭm tơdrong arih đon lui đơ̆ng lu bơ̆n rai wơ̆ kơjăp hloh. Nơ̆r Rosh Hashanah lăm nơ̆r Hêbrơ đei tơm jơ̆ sơnăm blŭng a. 'Nâu jơ̆ jơ bơngai Juđê lăng truh tơ minh tơdrong pơtơm đơ̆ng blŭng a, hlôi kơ minh sơnăm hăm dôm tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m, đei hiôk chơt, đei sơ'ngon, kĕ jei hăm ưh kơ kĕ jei kư̆m đei. Bu noh kư̆m hơpơi wă kơ gơh mơ̆t tơ lăm hlak 'nao. Jơ̆ kon Kră Yang, bơ̆n ưh kơ kăl wă gô truh tơ sơnăm 'nao wă kơ đei pơtơm đơ̆ng blŭng a lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang. 'Bok Kei-Dei ling lang chro ti sơng iŏk păng pơlung tơiung bơ̆n mơ̆t yak lăm minh trong 'nao plơ̆ng lăm Sư. Minh lăm dôm tơdrong juăt hloh đơ̆ng Rosh Hashanah jơ̆ đĭ đăng kon bơngai gô hơdai năm tơ hnam hơkŭm wă hơdai jơ krao khan păng phet gĭt kăl. Lăm dôm jơ akŭm kơkuh noh, đei bơngai hlôm shofar, minh tơmam hlôm keng pơm đơ̆ng hơke kon triu tơno, re jơwa thoi minh teng neng krăng kơchăng. Krao đĭ đăng bơngai kral kơchăng, tơbral păng wih brŏk tơ Kră Yang. 'Bok Kei-Dei pơm trŏ thoi Sư pơkă, Sư pơm tơpăt ling lang. Kơlih kơ thoi noh na bơ̆n dah roi tơdrong yoch bơ̆n kơ Sư, na Sư gô pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch tơpă păng 'nhao jơhngơ̆m bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong kơnê̆. Yôhan 1 chăl 1 trong 9. 'Nâu kư̆m jơ năr wă kơ bơ̆n pơdơh lăng dơ̆ng akâu jăn, pơ̆n nuih tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong ưh tim mă trŏ, păng kơdâu truh hăm Kră Yang wă apinh Sư huay kơ jô̆ yo. Rosh Hashanah kư̆m jơ̆ jơ wă dôm kơ bơngai năm tơ phet 'măn jơ năr tơchĕng pơwao lăng hơmet jơhngơ̆m bơ̆n, lăng đei tơdrong kiơ kăl kơ athei tơplih dah ưh. Tơdrong 'nâu pơm kơ inh 'blŏk kơ nơ̆r 'bok Pôl lăm Kôrintô 2 chăl 13 trong 5. Iĕm athei pơlong lăng tơdrong arih iĕm hăm thoi bơngai lui tơpă dah ưh? Iĕm hăm băt kơ Yêsu Krist oei hơdai iĕm? Hli kơ iĕm ưh kơ lui kơ Sư đĕch, na Sư ưh kơ oei hơdai iĕm. Tơdrong hơpơi 'nâu kư̆m jơ̆ jơ năr mă bơhngol bơ̆n gơh wơ̆ pran dah lu bơ̆n lăng hơmet tơpă tơdrong arih bơ̆n. Băt kơnăl dôm tơdrong kăl kơ hơmet ming păng pơtơm blŭng a minh tơdrong tơtă 'nao lăm Kră Yang hăm dôm tơdrong kơnhăm hơđăl. Adrol kơ phĕt Rosh Hashanah, bơngai Juđê đei tơdrong juăt năm tơ'bơ̆p dôm lu bơngai đơ̆ng lu sư đei pơm ơh sơngon wă apinh huay kơ jô̆ yo. Tơdrong 'nâu pơm kơ inh tơchĕng hloi kơ nơ̆r bơtho đơ̆ng Yang Yêsu lăm Mathiơ chăl 5 trong 23 păng 24. Kơnhăm tơdrong gĭt kăl đơ̆ng tơdrong huay kơ jô̆ yo păng pơm bơngai sơlam. Thoi noh, na dah iĕm đei tơmam kiơ kiơ wă pơyơ̆r tơ hnam 'Bok Kei-Dei, na iĕm 'blŏk kơ 'nhŏng oh iĕm đei tơdrong ơh kơ iĕm, iĕm 'măn lê̆ tơmam lăm noh, lĕch kơdâu năm pơlung sư 'mơ̆i, na mơ̆t pơyơ̆r tơmam iĕm noh. Huay kơ jô̆ yo păng pơm sơlam hăm bơngai nai jơ̆ tơdrong kăl tơpă dah bơ̆n 'maih wă pơwei tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang. Lơ wơ̆t đơ̆ng dôm tơdrong ơh sơngon tim mă hơmet pơkeh 'lơ̆ng, dah dôm jơhngơ̆m tim mă wă huay kơ jô̆ yo tă kơ jing tơdrong pơgăn ưh kơ 'bôh păng măt pơgăn lu bơ̆n năm hăm Sư. Lăm kơplah jơ Rosh Hashanah, bơngai Juđê juăt kơ sa dôm tơmam 'ngam thoi kơ plei 'bôm tem đak sut wă tơ'bôh tơdrong hơpơi gah minh sơnăm 'nao hiôk 'lơ̆ng. Tơdrong juăt đơ̆ng sơ̆ 'nâu tơ'bôh nơ̆r roi tơbăt 'bĕnh tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng lu sư. Tơdrong noh tơ'blŏk lu bơ̆n 'blŏk truh tơ nơ̆r pơkă 'lơ̆ng rŏ lăm Jêrêmi chăl 29 trong 11. Kră Yang khan: Yua kơ Inh băt tơdrong kiơ Inh pơkă wă pơm kơ lu iĕm, Inh đei pơkă ăn tơdrong hiôk hian phĭ jơnap, ưh kơ trŏ tơdrong kơnê̆ răm ôh, wă kơ lu iĕm đei tơdrong gơnang hơmĕng. Bơ̆n kư̆m gơh sơng iŏk tơdrong gơnang hơmĕng 'nâu, yua kơ đơ̆ng Kră Yang đei proh hơmet 'lơ̆ng tơpăt kơ tơdrong arih rim kơ bơngai kiơ̆ Sư. Rosh Hashanah pơtơm blŭng a păng pơtôch hăm nơ̆r krao khan. Hơpơi kơ đơ̆ng dôm lu bai hŏk pơhrăm đơ̆ng năr phĕt gĭt kăl 'nâu, jơhngơ̆m bơ̆n kư̆m tơlĕch nơ̆r krao khan hăm Kră Yang. Hơpơi wă kơ rim 'nu lu bơ̆n kư̆m đei minh tơdrong pơtơm blŭng a gah bơhngol 'nao plơ̆ng, tơbral lăng dơ̆ng kơdih kâu, huay kơ jô̆ yo păng ling lang chĕp kơjăp tơdrong gơnang hơmĕng anih Kră Yang. Dah arih hăm dôm kơ tơdrong tơpăt tơpă noh, trong yak kiơ̆ Kră Yang đơ̆ng lu bơ̆n gô rai jrŭ kơjăp hloh, păng rim yak ba bơ̆n năm jê̆ Sư hloh rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat, kon bơnê kơ Ih yua kơ rim năr jơ̆ minh tơdrong pơtơm 'nao blŭng a. Jơ̆ jơ năr ăn kơ kon lăng đêl păng pơtơm blŭng a trong yak năm 'nao plơ̆ng lăm Ih. Apinh tơgŭm kon băt tơbral đĭ jơhngơ̆m, achăng dôm tơdrong ưh kơ trŏ kiơ̆ kơ Ih wă. Apinh tơgŭm kon băt huay kơ jô̆ yo păng chơchă kơdih tơdrong pơm sơlam ăn kơ jơhngơ̆m kon gơh rơngei yak năm lăm tơdrong hiôk hian. Hơpơi tơdrong gơnang hơmĕng mă Ih dan lăm kon ling lang gơh kơjăp, mă khan kơplah anih đei tơplih, kon lui ngeh khan tơdrong tơdă đơ̆ng Ih jơ̆ 'lơ̆ng rŏ păng tơnăp kon ling lang hiôk hian lăm pơnăr ti 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, mă khan tơdrong so sơ̆ đơ̆ng lăm buăl đei thoi yơ, lei năr 'nâu ling lang jơ̆ minh jơ năr 'nao. Jơ̆ pơtơm blŭng a đơ̆ng minh trong yak năm 'nao 'bĕnh tơdrong pŭn hiôk. Kră Yang ling lang chro ti gô pơtơm blŭng a hơdai hăm buăl hloi. Tơdah buăl pơ̆n nuih yak năm hăm Sư, thoi noh athei pơ̆n nuih iung hloi tơplih dôm tơdrong kiơ kăl kơ tơplih, păng pơjao trong yak năm tơ anăp kơ Kră Yang, ăn kơ Sư chih pơtrơp hơmon chăl arih buăl hăm minh tơdrong pơtơm blŭng a 'bĕnh blai gơnang hơmĕng păng pŭn hiôk. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.